ले बाबूजी, लाख रुपए दिए थे उनने। हाँ, ठीक। ये इसमें मन्ने चढ़ा दिए टोटल। अर जो खेत के है ना, हाँ, उनने चेक दिया था बाणिया ने। हाँ। वो चेक भीतर धरवा दिया था म्हारी माँ जी पे। और ये रह गया उसका जो हिसाब तमने लिख्या था ना दूध आला। हाँ, हाँ। इस ते मन्ने दिए कोनी, मैं कहा, मैं ये लाख रुपए पूरे हैं, बाबूजी ने दे दूँ, मैं, तम कर लियो इसका हिसाब, ठीक है? ठीक है, मैं कर दूंगा। हाँ, और किमे करणा हो तो मन्नै बता दियो, अर मैं जाऊँ हूँ गुठलिया लेकर। हाँ, ठीक, चले जा। ठीक। किमे पैसा की जरूरत हो तो ले ज्या। ना, ना। ठीक। के बात, जो मैं सोचू हूँ, तू भी वही सोचे है के? सोचू तो हूँ, फेर आपने किस तरह बेरा पाट्या के मैं के सोचू हूँ? अच्छा, कै साल होगे साथ रहन्ते, तेरी मुस्कुराहट तै बेरा पाट जा, तू के सोचण लाग री। तो फेर के सलाह आपकी? मेरी सलाह ठीक सै, तू बता, कर द्यूँ रिश्ता फेर? देख ल्यो, अपनी आरती ने विक्की ते बढ़िया छोरा दीवा ले के टोहवोगे ने जब भी नी पाओगा। ठीक कह है या चीज, कर दिया हाँ, ये मौका उकण का ना है। बिल्कुल, इससे पहले के किते और इसकी देखा-भाली हो रिश्ते की, आपां ही कर दें तो बढ़िया। इतना खुद्दार छोरा, इतना लगनी, इतना मेहनती। और ईमानदार कितना है, देख लो। एक-एक रुपये का हिसाब दे है, द्यूं उसने तै उनने भी ना बाबूजी मन्ने जरूरत कोनी, ना बाबूजी जरूरत कोनी। अपनी आरती बहुत खुश रहोगी इसकी गेला। दोनों की जोड़ी भी सही रहोगी। ठीक हो जागा। चल ले, ये पैसे धर दे। और तू बणा ले चा-पाणी। करूँ हूँ मैं बात फिर आज। आरती। हाँ माँ। सारी उम्र पढ़े जाओगी, इन किताबां माथा मारे जाओगी, अक किमे आगे की भी सोची है? सोचणा के था माँ, देखिए, ये समाचार लाइन में जाऊँ हूँ ना तो अखबार की बात पढ़नी पड़ै है। देख लाडो, इब तू श्याणी हो ली, भतेरी पढ़ ली जितना पढ़ना था। तेरा बाबू इब तन्ने रिश्ता देखै है, तेरे किमे जी में हो ना, तो इबे बता दे। किसी बात करण लाग रही है माँ? ब्याह शादी करो और फिर आगला के घरां जाओ, उसके नौकर बनकर रहो। मैं ना जाऊँ तुमने छोड़ के कित्ते भी। अच्छा, तू इस मारे ब्याह कराण ने नाटै है के, हाँ, तन्नै हम एकले छोड़ के कोन्या जाणा? नहीं जाना। तो अगर इसा हो के तेरा ब्याह इसे छोरे गेला कर द्यां, जो तन्ने म्हारे तै दूर नी लेके जावे, खुद आके म्हारे धोरे रह ले, फेर? किसी बात करण लाग री है माँ? आज के जमाने में इसा कुण है जो अपणे माँ बाबू ने छोड़ के मेरे माँ बाबू धोरे रहवे? है, इसे छोरे भी हैं जो अपने माँ बाप ने छोड़ के अपनी बहू के माँ बाप धोरे रहण ने त्यार है। तू बता, तेरी के सलाह? ठीक सै माँ, इसा कोई मिलेगा जब बात करांगे, इब मन्ने पढ़ लेण दे। न्यू सोच, इसा छोरा मिल गया, इब अगली बात कर। कौन है वो? नाम बता दिया ना तो उछलती हांडेगी। कितका राजकुमार देख दिया मेरी खातर? राजकुमार तो नहीं है, लेकिन राजकुमार तै घाट भी नहीं है। अच्छा माँ, इब नाम और बता दे तो। उसका नाम है विक्की। मतलब तेरी तरफ ते हाँ है। ठीक है माँ, जो आप सही समझो। ठीक है, मैं तेरे बाबूजी ते इब्बे जाके बात करूँ। ठीक है, पढ़ ले। विक्की। अरे, चिंता आली बात नहीं है, कदे फिर काल मन्नै फेर नू कहो, "भाई, मेरी फीस।" बाबूजी ते बात हो गई थी मेरी, उन्ने रपिये गिरवा दिए थे अर फीस भर गई तेरी, ठीक सै? हाँ, तो सही है ना, पिछली बार तो मन्ने कह कह के ने, कह कह के ने, मैं कहा, "भाई, आज फीस भरणी है, आज फीस भरणी है।" शुक्र है। आराम ते चल ले, सांस में सांस ना हो, नू हो रही है पागल सी। तो फेर टेंशन थी, वा होगी खत्म। टेंशन तो भाई मेरी याए है, बस तू पढ़ के नौकरी लाग जा, फेर फ्री होगी टेंशन ते। या तो ठीक है, मन्ने सोची लुगाई सी ढाला मुंह बना लूंगा, बस टेंशन तो मेरी भी याए है, तेरा ब्याह कर दूं। वो तो करना ही है। भाई, मैं ना जाऊं तन्ने छोड़ के किते भी। हाँ, मैं ना जाऊं छोड़ के। उल्टी बात नी करया करते, अर इब दिमाग में इसा विचार ना लेगा कि मैं भी, ठीक है ना, मेरे लिया, क्योंकि जब तक तेरी पढ़ाई पूरी नी होगी ना, जब तक मैं कुछ नी सोचूंगा। अच्छा, थमने मेरे ते ना कही, मैं थारे ते कह दी, भाभी ल्याओ। चल घर में। घर पूरा में रास्ता घर का। हाँ, तो दिखाए ना मन्ने घर का रास्ता। के पा रह्या है अपने फोन में? सारा दिन इस फोन में बड़े रहो। नू भी ना देखते के नया-नया ब्याह हो रहा है। के हो ग्या फेर? काम ना करूं के? तो के काम की चीज करण लाग रहे हो आप फोन में? यो काम थोड़ी ना हो यार, इसने टाइम पास बोल्या करे। अरे चेक करूं था यार। पोस्ट ऑफिस की साइट खोल राखी थी, किमे चीज आणी थी, आई अक नी, नू देखूं था। मेरा घर में बिल्कुल जी ना लाग रह्या। और ये अपनी नई-नई शादी होई है, दुनिया के लोग भी ना अपनी बहुआं ने कित-कित घुमा के ल्यावे हैं। चलो आपां मार्केट में चलांगे। मार्केट में के करांगे यार? मन्ने काम है, यो जरूरी से। मार्केट तो उरे रहेगी, किते कोनी जा, अर मन्ने बेरा है तेरा मार्केट ते कोनी सरे। मार्केट में जाए 10 जोड़ी कपड़े दुवाणे पड़ेंगे अर फेर नू कह देगी चाल शिमला। मन्ने सारी चीज सोचणी पड़े है, भाण भी बैठी है, उसका भी कॉलेज का देखणा पड़े है। और फिर एक चीज बता मन्ने, यो काम धंधा है, सारा कौन संभालेगा? बाबूजी दुखी हुए रहेंगे, सोच लिया कर थोड़ी बहुत। तेरी खातर तेरा काम जरूरी है, तेरी भाण जरूरी है, पर मैं जरूरी कोन्या। अरे तू भी जरूरी से, टैम-टैम पे सारी चीज जरूरी से, पर यो काम धंधा भी संभालणा जरूरी है। इब मेरे गेल्या बहस करण लाग रहा है तू। यार, बहस तो तैं करण लाग री है, तेरे समझ में कोनी आती, एक बार कह दी जब। ले यार, दिमाग खराब करे जा है पागल सी। जो काम जरूरी है ना, वो होगा पहले। पागल हूँ मैं जो मन्ने ब्याह खातर हाँ कर दी। ओहो ओहो, नखरे, रिफळगी, शर्म कोनी आवे, ठा के चुन्नी मार के चाल पड़ी। पढ़ाई चल रही है? हाँ, पढ़न लाग रही हूँ। कोई काम है? काम तो था। मैं चाहूँ हूँ कि तू ये रपिये पकड़ और किते बाहर घूम आ। भाभी, बहुते बढ़िया मजाक करया तन्ने। ये रुपये देके अर मैं बाहर चली जाऊंगी? मैं मेरे भाई ने छोड़ के आज ताईं कॉलेज ताईं ना गई हूँ, तू बाहर जाणे की बात कर रही है। कम है तो और दूं? किसी बात करण लाग री है भाभी? इन रुपया की मन्ने जरूरत ना है, इन ने धर ल्यो। मान्या के आपणे धोरे रुपया है, पर नू फालतू खर्चे करण खातर कोनी। आगे मेरे ब्याह में काम आ जांगे, जब देख लूंगी आप कितने के रुपये लगाओगे। बात इसी है निशा के तेरा भाई है ना, घर में रहते हुए भी इतनी तेरी टेंशन राखे है बहुत ज्यादा। और भाई मन्ने ना मिल री 1 परसेंट भी प्राइवेसी तेरे नाम पे, क्योंकि मेरे ते ज्यादा उसने तेरी फिकर है। और मैं उसके साथ टाइम स्पेंड करना चाहूँ हूँ। देख लाडो, तू भी घूम आ और हम भी किते चले जावां। हाँ, तन्ने बेरा है ना, इब नई-नई शादी हुई है म्हारी। भाभी, मन्ने बेरा है, नया-नया ब्याह होया है, पर मैं मेरे भाई ने छोड़ के किते ना जाऊं। अर रही बात घूमण की, तो वो तो मैं कदे सोच भी ना सकती। हाँ, भाई ना जाता तमने लेके ना बाहर, तो मैं बात कर लूंगी, चले जाइयो। अर यो दिमाग ते निकाल दियो कि मैं इस घर ते बाहर भी जाऊंगी, अर वो भी अकेली, अपने भाई के बिना। बस, बहुत हो ली है तेरी। ये रपिये पकड़ और अपना किते जा, काचे काट। मन्ने नहीं लागता कि ये रपिये तन्ने कम पड़ेंगे, जे कम भी पड़ जा तो मन्ने बता दिए, और दे दूंगी। भाभी, मेरे तो नू समझ में ना आण लाग रही के तम ये रुपये देके ने मेरे ते के कहणा चाहो हो। जो भी मैं कुछ कहणा चाहूँ थी, तेरे ते हिंदी में समझा दी है। इब वा तेरी मर्जी, तू समझ के भी नासमझ बने तो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकती। भाभी, भाई अगर आपने बाहर ना लेके जाता ना, तो उसमें मेरी गलती कोनी। अर मेरे तो नू समझ में ना आती कि तम इसा व्यवहार मेरी गेला क्यों करण लाग रहे हो। मैं भाई ते बात कर लूंगी। मन्ने तो इसी कोई बात भी ना कही भाई ते अक भाई बाहर ना जावे, तमने घुमा के ना ल्यावे। मानूं हूँ, तमने स्पेस ना मिलता होगा, अक क्यों भाई ने 24 घंटे मेरा ध्यान रहवे है, लेकिन आपका यो बर्ताव मेरे खातर ठीक तो कोनी ना। मन्ने जो समझाणा था, मन्ने समझा दिया। इब तेरी मर्जी है, तू समझ के नासमझ बनेगी या फिर के फैसला लेगी, वो तेरे ऊपर है। इनकी मन्ने जरूरत ना है, आप राखो। मन्ने लागे है घी सीधी आंगली ते ना निकले। इस ते सबक सिखाण खातर तो आंगली टेढ़ी ही करणी पड़ेगी। गाड़ी ने भी जमा आड़े खड़ी कर देंगे, परे ने नहीं फूक सकते। सुमन, राम राम जीजी। राम राम। और ठीक-ठाक? ए, मैं तो ठीक हूँ। एक बात बता, हमने भी बेरा है थारे गाड्डी है, इस गाड्डी ने आड़े खड़ी करवाणे की बजाय जे ऊं ने लगवा देती तो किमे दिक्कत से? इस गैलरी में कई बार गां टप्या करें, फिर वे दुखी हो जाएं, फिर जबै हटाणी पड़े। इस मारे पहले उरली बड़ा ला राखी है। तू बढ़िया है बेबे, तन्ने उन गायां की तो चिंता होगी। अर उरे लिकड़ते बड़ते हाणे म्हारे बरगां ने दुखी होणा पड़े है। ए तो तू बगीची में क्यूं आई? तू परली कानी आळा गेट खुड़कावे। खुड़काया था, बंद पड़्या है वो। फेर इब के बात है, सारी बात आड़े करेगी, बैठण की जगह भी देगी? अक जाऊं उल्टी बेबे? ना ना, चल चल, बैठां। चाल। के मैं तो नू आई थी, माले स्यात घड़ी सुमन धोरे बैठ आऊं, बतळा आऊं। अरे मन्ने के बेरा। हे बेबे, पूछे ना, गर्मी ने तो बुरा हाल कर रख्या है। और सुना, कित गायब रह आजकल, तू दिखती है ना गली में। ए किते ना, गर्मी घणी हो री है, चले गए थे घूमण खातर, तेरा देवर ले गया, न्यू बोल्या चाल थोड़ा हांड के आवांगे, 4-5 दिन में आए सां। ओ नून शिमला शुमला कानी नून घूम के आए हम तो। मजे लिए जो तो बर्फ के। बेबे, ये मजे तो तू ले ले, तन्नै कोई रोकै है? बस हरी हरी कन्नी आळे नोट चाहिए हैं, वो लागणे चाहिए। एकले नोटां तै कड़े घूम्या जा, फुर्सत होणी चाहिए माणस नै, टैम होणा चाहिए घूमण का ही। उरै मरण की आसंग कोन्या। आए मरज्याणी, कौन सी आसंग होया करे है बैरण? आसंग जब खराब होवे है, उस टाइम पे तो मरया ही जाया करे आदमी। किसी बात करी जा है तू भी। अर न्यू बता, इब यो तो सै कोनी अक भाई तेरे छोरी इब कुंवारी कोळी लागी बैठी सै, वा ब्याहणी सै, इब तो वा भी ब्याह दी। ब्याह पाछे तो घणी दुखी रहण लागी। के बात है, सब ठीक ठाक है? नादानी में ब्याह दी छोरी, अर इब उसका अर विक्की की बेबे का रोज खूंड बाज्या रह है। ये मेरे तो समझ में ना आती के उन्नै के कह के समझाऊं। तू बढ़िया बेबे, नू कह नादानी में ब्याह दी। ए, इतनी बड़ी बड़ी छोरियां के तो दो दो बालक हो रहे हैं, तन्नै तो बहुत लेट ब्याही सै। अर रही दूसरी बात, जब तो कदे बालकां के ऊपर ध्यान देवे कोनी। बेबे, छोरी तै सारी चीज सिखाणी पड़े है, घटी बधी, ली दी भाई, कोई आ ज्या घर में, क्यूकर आणा हो है, क्यूकर जाणा हो है, क्यूकर इज्जत करणी हो है। जब तो सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई के ऊपर ध्यान राखी गई। मैं तन्नै या ए बात तो समझाया करती, थोड़ा बहुत घर का ज्ञान देणा भी बहुत जरूरी हो है। आणिया जाणिया की इज्जत नी करेगी तो नू बता, वो के इसने धोकेगा? ए, उसकी अर इसकी कोई दिक्कत कोनी। विक्की तो बहुत बढ़िया तरियां राखे है, लेकिन बेरा नी उसकी बेबे निशा गैल इसकी क्यों ना बणती। हाँ तो तू बूझ ने, क्यां तै कोनी बणती। अर नू कह्या करे हैं, सासू नणदां का के कोई दुख होवे है? ए बिया, छोरी के बेरा कै दिन की है, ब्याह के निराली चली जावेगी, देखण तै भी तरसेंगे ये तो। कौण गैल है आजकाल? या ए बात तो उसके समझ में ना आ रही। समझ ज्यागी, तो हाँ, मैं समझा के देखूंगी, मान ज्यावेगी तो अच्छी बात सै। तू बात करके देख, तेरे गैल तो फिर भी वा हांसती बोलती रह है, मैं कहूंगी तो उसने उपदेश लागेगी मेरी बात। तू बड़ो बड़ो के समझा दे। ए तू चिंता ना करे, वा तो मन्नै काकी तो कम अर सहेली घणी मानै है, मैं बात कर लूंगी। तू कर ले उससे बात। ठीक सै, सै कित रै वा? वा अपणे कमरे में होगी। करूं सूं बात, बतला आऊं। और वा भी कॉफी घणी बढ़िया बणावे सै, उसके हाथ की कॉफी भी पी लूंगी इस बहाने। प्यार देगी। ना, ठीक सै। आरती। ले बता, रात नै कड़े पाणी पे जा री थी? ए छोरी, देख क्यूकर कूद के पड़ी, एकदम बैठी है, भूतनी थोड़ी ना आई है। चाची, नींद आ री थी। आए, तेरी नींद तो ठीक सै। तू नू बता, उस निशा के गैल क्यां खातर लड़या करे है? किसने के कह दी चाची? निशा ने कुछ कही है के? ए वा तो बेचारी कदे घर तै बाहर तो लिकड़दी कोनी। किसने के कहवेगी? तेरी माँ ए बतावे थी अक निशा की अर तेरी जमा ए ना बणती। चाची, यो ए तो रोणा है कि घर तै बाहर निकळती है कोनी। देख, तन्नै एक राह की बात बताऊं, ध्यान तै सुण, गरीब आदमी नै कदे सेध्या नहीं करदे। अर यो विक्की, इन्नै बेचारा नै बहुत दुख ठाए हैं। आपकी बाहण नै पढ़ावै लिखावै, अर फिर तेरे के दिक्कत सै? अच्छी ए बात सै कि तेरी नणद घर तै बाहर कोनी लिकड़दी, ना लोगां की छोरी देख ले, घरां में रुकदी भी कोनी। विक्की का तो बिजनेस है ना बहुत बड़ा। लाग्गै है तन्नै सारी बातां का बेरा ही कोनी। सारी बात? मैं बताऊं हूँ, शांति तै सुण। यो पैदा होया था जब इसके माँ बाप मर गए थे, अर इसके माँ बाप तेरे बाबू धोरे काम करया करते खेतां ए में। तो फेर यो तेरे बाबू ने पाल्या पड़ोस्या, अर जितना भी यो कारोबार संभाल रह्या है थारा, भाई खेती बाड़ी का लगा ले और चाहे फैक्ट्री है वो लगा ले, तो ये सारा है ना तेरा बाप का है, यो तो बेचारा संभाल रह्या है। चाची, बाबू ने म्हारे ने संभाळया, मन्नै बेरा है इस बात का, पर यो कदी भी म्हारे घर नै आया है तो गाड्डी घोड़ा तै नीचे तो इसने बात ए ना करी। हाँ, तो गाड्डी घोड़ा तेरे बाप का ही तो दिया होड़ा है। इसने बेचारा ने इतना साथ दिया तेरा बाप ने, अर तू नू करण लागी, नौकर आदमी है यो। अर मैं तो या कहूंगी, तू तो बहुत महान छोरी लिकड़ी, इतनी पढ़ी लिखी होया पाछे, इतनी सुथरी होया पाछे। अर आजकल कौन नौकरां तै ब्याह करे है बता, हैं? अर फेर भी देख, इब ती तो तन्नै बेरा कोनी होगा, इब तन्नै सच्चाई का बेरा पाट गया, तो इब मन्नै नू बेरा है, तू छोरी ने किम्मे नहीं कहवेगी। ठीक है? के बात होगी, तेरी नाक क्यों फूलगी? यो तो चाची टाइम बतावेगा कि मैं उसने कुछ कहूंगी या उसके साथ और भी कुछ करूंगी। के बात है? देख आरती, कोई भी फैसला ले आपणा, सोच समझ के लिए, क्योंकि मैं तो या कहूँ, गृहस्थी जीवन आसान कोनी होता। लोहे के चणे चबाणे पड़े हैं। धणी बीरां ने दोनुआं ने मिल के चालणा चाहिए। अर वो भी न्यू कह्या करे, भाई, धणी गरीब हो ज्या तो पत्नी भागवान हो, तो वो सब तै ज्यादा अपणे आप नै अमीर मान्या करे। अर कोई अमीर हो अर लुगाई इसी निरभाग आ ज्या, तो यू सोच ले, उसका तो जीते जी नरक है, तो वो सब तै ज्यादा गरीब होया। ठीक कही है चाची तन्नै कि किसी अमीर आदमी के गरीब लुगाई आ ज्या, तो वो गरीब कहवाया करे। सही बात। पर किसे अमीर लुगाई के कोई गरीब आ ज्या, तो वा भी रोड पे आ ज्याया करे, वा भी भिखारी कहवाया करे। हे किसी बात करे है बावली, इसा कुछ ना होता। आदमी के गैल सुख दुख होया करे, अर आदमी बढ़िया मिल ज्या, तो के अमीर अर के गरीब है? बावली, अमीर के जाए पाछे वो छोटी छोटी खुशियां का ख्याल राखे ना राखे, मन माने है ना, 15-15 दिन में आ के बड़े, बता के रुपया नै चाट्टे? अर गरीब आदमी जो हमेशा नू सोच्या करे है कि इसने या खुशी भी दूं, या खुशी भी दूं, वो भोत उन चीजां नै हैंडल करके चल्या करे। बस चाची, मन्नै ना समझावे, मैं तेरी थोड़ी सी बातां में बहुत कुछ समझ गई। और रही बात धोखे की, तो मेरे माँ बाबू ने सब तै बड़ा धोखा करया है मेरे साथ। ए बावळी, माँ बाप किसके बुरा करया करे है? तेरा तो अच्छा ही करया है। अर विक्की, विक्की बरगा छोरा पूरे गाम में कोनी। यो के अच्छा होया चाची, तन्नै भी घणी सपोर्ट लेण की जरूरत ना है। हाँ हाँ, तेरी तो जिठाणी होगी, तू तो इनकी मेर में बोलेगी। और मैं, तन्नै मेरा दुख नहीं दिखता? एक तो वा नणद छाती पे बैठी रहे 24 घंटे, ऊपर तै यो निरभाग भिखारी मिल गया। देख, खुद कह देनी ना भिखारी बोलेगी, तो तेरे वर्गी निर्भाग धरती पे सही कोनी। अर मैं तो तने या ही कहूंगी, सुख दुख ढलती फिरती छाया होवा सही तो। बस चाची, जो तैने मेरे ते बताणा था, मैंने सुण लिया। इब तू जा सके है। ए तो तने कमी है के क्या है की? ठीक है, लेकिन जो भी फैसला करे, सोच समझ के करिए, बाद में सारी उमर पछताणा पड़ ज्याया करे है। पछताणा तो पड़ेगा ही। दोनों बाहण भाइयां ते खून के आंसू नहीं रुआ दिए ना, तो मेरा नाम भी आरती नहीं। औकात इसकी 4 आने की नहीं, और नखरे, नखरे नवाब के नावड़ते ही कोनी। क्या हो गया? क्यों अपना आप बोलने लगा? खड़ा हो आड़े ते, खड़ा हो, खड़ा हो। क्या हो रहा है? सुनती कोनी तने? खड़ा हो आड़े तै। औकात है तेरी बेड पे बैठण की? औकात है? दो टके का आदमी, तू सिर पे बैठा लिया मन्नै, और तेरी औकात, तेरी औकात धरती में बैठण की भी कोन्या। दो टके का आदमी? के बोलन लाग री आरती? सोच समझ कर बोल ले। तू के सोचे है, तेरी लुगाईपण करूंगी मैं? मेरे कमरे ते बाहर हो ले। सुनती कोनी तने? कमरे ते बाहर, और शिकल ना दिखा दिए। दीदे मतना काढ मेरे कानी। खा जाएंगी। भाई। क्यों, के हो गया? मैं को यार। फिर रोवे क्यूं है? के करूँ बेबे? कुछ समझ में कोनी आ रहा कि मेरी गैल हो के रहा है। कमरा में जाते ही यूं बोली, "तेरी औकात के है? मेरे धोरे बैठणे की औकात सै तेरी? खड़ा हो ले, आड़े तै लिकड़ जा।" पर भाई, तमने कोशिश ना करी के भाभी तै पूछण की, के बात है, कुछ गलती हो रही है के म्हारे ते? पूछा तो उस तै जागा ना, जिसके बताणे की मन में हो। अगले ने कोई मतलब ही कोनी इस चीज तै कि मैं उसका आदमी हूँ, कित तै आया हूँ, घर ने आया हूँ, पाणी की पूछ लेना। आते ही अलग ही दिशा में चाल पड़ी। मेरे तो भाग फूट गए, जो मैंने तेरे ते ब्याह कर लिया। यो है, वो है, तेरा कोनी के के। धक्के मार के कमरा ते बाहर और काढ़ दिया। मन्ने तो शर्म आवे तेरे ते बताती हाण भी ये बात। भाई, मैं बताणा ना चाहूँ थी, पर कुछ दिन ते मन्ने भी भाभी के व्यवहार में बहुत चेंज लागण लाग रहा। उल्टी सीधी बात करे, कदे मेरे तै न्यू कहवे, "ये रपिये ले अर तू काचे काट, अगर ये रपिये भी कम पड़ जा तो मन्ने बता दिए।" गिड्डी दे के हाथ पे, भला तू उड़ा अपने गुलछर्रे। तो भाई। निशा, कोई कुछ कहता हो चाहे, पर तू एक चीज ध्यान रखिए, अपने सिर के ऊपर माँ बाप का हाथ नहीं है। जो भी करना है, सोच समझ के करिए। मेरी तो जिंदगी खराब हो ही गई, पर मैं तेरी जिंदगी खराब कोनी होने दूँ। बस तू अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे। भाई, पढ़ाई पर तो ध्यान दे राख्या, अर मन्ने आज ती आपकी आंख्यां में कदे आंसू ना देखे थे, अर आज यो दिन आ रहा कि मन्ने अपना भाई रोता देखना पड़ रहा। के करूं तो बेबे मैं? जिंदगी में दूसरी बार आंसू आए हैं मेरे। के तो पहली बार जब आए थे, जब माँ अर बाबू छोड़ के गए, के आज आए हैं। इतना गंदा महसूस हो रहा है यार, मैं के बताऊं बेबे, नू जी करे बस मर जाऊं जाके। भाई। जिस आदमी की लुगाई इज्जत नहीं करे, उस आदमी का के जीणा है धरती पे? अच्छा, मरे ते के माल लिकड़ जागा? फिर मेरा क्या होगा? मैं किसके सहारे जीऊंगी? तू तो मर जागा, मैं रे। यही तो बात है बेबे, कोई बात कोनी, तू बहुत ज्यादा रो ना। आज कह दी या बात, आगे ना कह दियो। कित सै वा छोरी? ले समझा ले, बात करया बिना के काम बने है? भीतर थी इब तो। आरती! थोड़ा प्यार तै बात करियो। तू, प्यार तै ए करूंगा, तू क्यों चिंता कर रही? तन्ने बेरा कोनी मेरे हिसाब का? आरती! हाँ बाबू। आजा बेटा, बैठ 2 मिनट। के बात बेटा, के चाल रह्या था दिमाग में? के हो गया? के होग्या? नू ना तू विक्की गल्या लड़े जा है, नू ना छोरी गल्या लड़े जा है। तेरे दिमाग में के चाल रह्या है? अपणा घर क्यूं ना बसा लेंदी अच्छी दाऊं? घर बसाण की बात इसी है बाबू, मैं तो आपणा सुथरी तरिया बसा रही हूँ। और रही बात निशा की, ते किते ना किते गलती तो उसकी होगी, जो मैं उसने कहन लग रही हूँ। बिना काम ने तेरी छोरी कहवे कोन्या किसे ते कुछ भी। लाडो, तेरी ननंद है, थोड़ा सा बात करण का लहजा अपना सुधार उसके प्रति। बस माँ अर बस बाबू, मन्ने मत समझाओ। जिसा थम दोनुआं ने मेरे गेल्या कर दिया ना, कोई आपणी सौतेली औलाद गेल भी ना करे। इसा हमने के कर दिया बेटा तेरे गेल? बाबू, जब तैनै विक्की का सारी बातां का बेरा था कि उसकी औकात ना है मेरे साथ ब्याह करवाण की, तो तैनै क्यों करवाया यो सब? तेरा कहण का मतलब यो है कि विक्की नौकर है इस घर का, है? हाँ। बेटा, वो नौकर कोनी, मैंने बेटा करके मान रखा है। अर इस घर में अगर कोई विश्वासपात्र है ना, तो विक्की है। जितना भरोसा मैं उस पर करूँ हूँ, इतना अपने आप पर भी कोनी करता मैं। इतना भरोसा माँ, इतना भरोसा कि अपनी छोरी ते झूठ बोली। हमने तेरे से झूठ कद बोली? तम माँ, बता भी तो सको थे। तू तन्ने वो कदे तंग करे है, तेरे ते किमे कह है? सुथरी ढाल रहे है ना? बाबू, धोरे रहवै है तो के, पर वो किसे कलंक ते कम कोना। बेटा, ये टोंट मारे है तू, ये तो अच्छे कोना, इतना अहंकार ठीक कोना हुंदा। अहंकार क्यों ना करूं? यो इतना धन दौलत किसकी खातर कमा राख्या है? मेरी खातर ही ना, इकलौती हूँ थारी। तो तेरे खातर कमा राख्या है, किस जगह बता? आदमी घर ने, उस घर ने रोला माच्या करे, जिस घर में पैसा का टोटा हो। तेरे तो वो भी कोनी। मन्नै तो लाग्या के सहानुभूति देण खातर यो अपणे घर ने रहण लाग्या है, पर मन्नै तो बेरा ही नहीं था ना के इसकी औकात ते कोनी खुद का घर लेण की। ठीक है बेटा। बार बार औकात की बात करके अपनी औकात से छोटा मत दिखावा आरती। माँ, मेरे बाबू का बिजनेस बहुत बड़ा है और उसने देख के तो यो मेरे आगे नौकर ए है। आरती, आदमी रुपिया पीसा ते नहीं, अपने संस्कारां ते बड़ा होवै। संस्कार तो माँ मेरे पे पूरे हैं और थारे देयोड़े हैं, और मन्नै खूब बेरा है कि किस आदमी के लिया किस हिसाब की बात करणी चाहिए। तन्ने बेटा, या पिछाण कोनी आदमियां की, अक कौन किस नजरिए का आदमी है। या बात तो बाबू ठीक कही, मैं तो घर में रहण आळा ने ही ना पिछाण पाई, तो वो तो बहुत दूर का है। हाँ, थारी या ही तो सोच खराब करे से, और के, उसमें कोई ऐब से छोरा में? बता के ऐब से? दाव तेरा ख्याल राखन लाग रहा, सारे काम करन लाग रहा, और के चाहिए? बाबू, गरीबी सब ते बड़ा ऐब होया करे। तो वो गरीब बता किसने दिया? जो मेरा से वो थारा है ना सै। तो बाबू, जो तेरा है वो मेरा है, उनका नहीं। तो बेटा मेरी सुन ले, जो तू ये टोंट मारे है ना, ये मेरे पसंद कोन्या। तन्नू बेरा से ना, अगर मेरी गांव में इज्जत है, लोग जाने है कि हाँ, नरसिंह जान लाग रहा है, और उसकी छोरी ये हरकत करे। देख लिया माँ, आज बाबू उसकी खातर, मतलब, मैं भूंडी लागन लागी। हाँ बेटा, अगर दीवा ले के टोवे ना, तो भी इसा छोरा ना पावे। जितना भरोसेमंद वो है, और जितना वो तेरा ख्याल राख देगा ना, इतना दुनिया में कोई नहीं राख सकता, हम खुद भी नहीं राख सकते। बाबू, गृहस्थी मेरी है और मैं अपने हिसाब से इसने रखूंगी। तो ये हिसाब का चलता रहे ना, तो गृहस्थी थोड़े दिन चलेगी। और सुन ले सैनी, कह के जाऊं मैं, सांझ ताईं उल्टा आऊं ना, इतने इन्ने अच्छी दाऊ समझा दिए। अक उनके साथ कोई टिकली नहीं कर, आराम से रह ले, अपना घर बसा ले, समझ गई? देख लिया माँ, बाबू क्यूकर कहन लाग रहा है, मन्ने दोषी करन लाग रहा है हर बात में। बेटी, जद तक तेरा ब्याह नी होया था ना, तू इस घर की बेटी थी। इब तेरा ब्याह हो लिया, इब तू अपनी जिम्मेदारियां ने समझ। बस माँ, तू भी बाबू की भाषा बोलण लागी। कदे तो मेरी सपोर्ट ले लिया कर, कदे तो मेरे गेल खड़ी पाया कर। आरती, अगर तू अपनी जगह सही रहवा ना, तो तेरी माँ आधी रात तेरी गैल खड़ी पावगी। लेकिन तू जो करण लागरी ना मेरी बेटी, तेरी ये बात किसे भी लिहाज से ठीक कोनी। ये तेरे पापा तने समझाण लागरा है, लेकिन तेरे समझ में। आरती, आरती, के हो गया बेटा? एकदम जी घबरा गया माँ। इब ठीक है ना बेटा? हाँ माँ, इब तो आराम है, नींबू का पानी पिया पाछे। इब तो नहीं जी घबराता? ना, इब ठीक है। तू आराम कर। अरे पाछे तने पैड़िया पे नी चढ़ना, कोई भारी सामान नी ठाणा, ठीक है? क्यों? मेरी बावली बेटी, तेरे दिन चढ़ रहे हैं, तू माँ बनने वाळी है। इस घर में नन्हा मेहमान होगा, मैं नानी बनूंगी। तू किसी बात करणे लग रही है माँ? मैं उस भिखारी की औलाद जामूंगी? आरती, तेरा दिमाग तो खराब नहीं हो रहया है? इसे टाइम में भी तू या बात कहन लग रही है? मैं ठीक कहण लागरी हूँ माँ। काल ने जे बच्चा पैदा हो जाएगा अर वो नू बूझेगा कि माँ, मेरे बाप का के बिजनेस है, तो उस ते के कहूंगी मैं, के ले बेटा कटोरा हाथ में, तू भी वो ही काम कर जो तेरा बाप ने करया। तने होश भी है? तू के कहन लागरी है, किसके बारे में कहन लागरी है? बस माँ, जो तुमने करया ना, वो ठीक ना करया मेरे साथ। और जो तू इब करण की सोचन लागरी है वो? भाभी। क्यों रहा माँ? बेरा ना भाई, ऊंचे ऊंचे बोलन ना करे। के बात हो रही है, कोई बताओगा? तेरे भाई का गंदा बीज है मेरे पेट में। आरती! माँ, माँ, चाहे मन्ने जी ते मार दे, पर इस बालक ने, इस बालक ने ना जामू मैं। आरती! भोत दिन हो गए मन्ने सुनते सुनते तेरी बात, पर इब पाणी सिर के ऊपर ते जान लाग रहा है। मैं सारी चीज सहन कर सकूं, पर इस बाळक की क्या गलती है? क्या गलती है इसकी जो इन्ने तू आण ते पहले मारन लाग रही? गलती तो मेरी भी ना थी जो मन्ने इतनी बड़ी सजा मिली। क्या सजा मिली थी तने? या एक सजा है जो तेरे वर्गे आदमी का मुंह देख रही हूँ मैं। भाभी, किसी बात करने लाग रही है? तेरा कोई मैटर है नहीं, तो बीच में बोले मत। मेरी बात सुण कान खोल के। ये अंग्रेज करके मत बोले मेरे ते, चुप। आवाज नहीं आनी चाहिए। हजार बार कह ली, चुप हो जा, सुना है कोनी? मैं सहन तो, इसका मतलब ये थोड़ी कि बोले जागी। देख लिया बाबू। मेरी बात सुण। मेरी बात सुण। तन्ने तलाक लेना है नै, 70 बार ले। तन्ने मेरे ते दूर रहणा है नै, 100 बार रह, लेकिन इस बालक नै जन्म देके मेरा बालक नै मेरा हाथ में धर जाइए। बात खत्म, समझ गई है नै? नहीं तो एक बात नोट कर लिए, आज तक तेरे आंगली तक नहीं भिड़ाई है। मेरे ते बुरा आदमी तन्ने दुनिया में नहीं देखा हुआ, इस ते बुरा हाल कर दूंगा तेरा। आज तन्नै मेरी माँ और मेरे बापू दोनों मेरे खिलाफ करवा दिए। और सारा इस बालक पर रोना है ना? मैं इस बालक की कहाणी ए खत्म कर दियु हूँ। आरती! यो बीच में आ गया ना बापू, यो! क्या बोलने लग रही है तू? क्या करने लग रही है? बस बापू, आज मन्ने रोक लोगे, आज मन्ने रोक लोगे, तड़के, परसों माँ बस। तो इस बालक का कसूर के है, मन्ने नू तो बता दे, के कसूर है? बाबू, इसका यो ही कसूर है कि यो एक नौकर की औलाद है। आरती, के कहने लग रही तू बार बार में, नौकर की औलाद? अगर यो बालक एक नौकर की औलाद है ना, तो तू भी एक नौकर की औलाद है। के बोलन लाग रही है माँ, तू पागल तो नहीं होगी? हाँ, या पागल होगी, तू पागल होगी। 70 बार समझा रही थे, समझ में नहीं आती। और के बार बार लगा रही है नौकर नौकर। अगर सच्चाई जाणेगी ना, तेरी रूह कांप जाएगी। और ये क्या गाल मार रहे हैं? सुनना चाहे है, ले रही है इतना कालजा। अर जे सुन सके तो, और सुन तेरी माँ पे, तेरी के सच्चाई है। सच्चाई या है मेरी लाडली बेटी कि तू म्हारी बेटी है ही कोनी। के कहने लग रही है माँ? हाँ, शादी के बाद जब पहली बार मैं गर्भवती हुई थी तो एक हादसे के चलते मेरा गर्भपात हो गया था। तेरे बाऊ जी ने नाटी थी मैं के तू घर न मत जा, लेकिन मैं जिद मारी और चली गई। नतीजा यो होया कि गोद भरण ते पहले मेरी कोख सुन्नी होगी और उस टाइम पे भट्ठे पे काम करने वाले दो मजदूर, उनकी डिलीवरी भी उसे हस्पताल में होती और वे तन्ने कूड़ेदान में गेर के चले गए थे। फिर तेरे बाऊ जी ने कूड़ेदान में ठा के तू मेरी झोली में गेरी थी अर मन्ने अपनी बेटी मान के पाली थी। अर जिस रुपये के ऊपर तू इतना घमंड कर रही है ना, माणस ने माणस नहीं समझ रही, उस रुपये की एक फुट्टी कौड़ी पे तेरा हक नी है। इब बता, कौण है नौकर की औलाद? तू है, अक यो है? या वह शख्सियत है जिस पर मैं अपने आप ते भी ज्यादा विश्वास करूं। अरे बावली, तने तो शुक्रगुजार होना चाहिए, अक तने इसा जीवन साथी मिल्या है जो एक परिवार खातर। अरे नू सोच तू, अक यो दूसरे खातर इतना कर रह्या है, तो खुद का परिवार खातर कितना करेगा? सोच के देख, छिड़का था तेरे भाइयों? सोच के देख, तेरे बाऊ जी के एक हुक्म पे तेरे जिसी नकचढ़ी नखरे आली छोरी गेले इसने ब्याह कर लिया बिना सोचे समझे। माता जी, बाबू जी, कोई बात कोनी, ठीक है, इसने जो करया बढ़िया है। बस मैं हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट करूँ, मन्ने मेरा बालक दुआ दियो, मैं मेरी भाण ने लेके बहुत दूर चल जाऊंगा। विक्की। इन्ने तलाक लेना है, मैं तलाक दे दूंगा, पर मन्ने इस लुगाई की जरूरत कोनी। ना विक्की, मेरी गलती थी, मन्ने माफ कर दे। आज के बाद ये दोबारा गलती नहीं दोहराऊंगी। माफ कर दे विक्की, मन्ने तू जिस ढाल रखेगा, जिस दुनिया में रखेगा, मैं उसे तरीके ते रह लूंगी विक्की, मन्ने माफ कर। एक गलती तो भगवान भी माफ कर दिया करे ना। माफ कर दो ना भाभी ने। विक्की, इस बालक खातर ही सही। आगे तो कोई गलती ना करेगी। विक्की। आरती, देख्या बावली, यो हो संस्कार। अरे हमने तेरे लाड प्यार में किते कमी छोड़ी थी के? तने जो चीज कही, तेरे मुंह में ते लिकड़न ते पहले वा चीज मन्ने हाजिर करी। अक मेरी बेटी ने कोई दुख नहीं हो जाए, कोई तकलीफ नहीं हो जाए, अर तू इस आदमी खातर इतनी नफरत पाल रही अपने दिमाग में। बेटा, ठीक कहे हैं बड़े बूढ़े, वो कहा करे ना, एक बेल के दो फल लागे, कोई मीठा अर कोई खारा। अरे इस ते भी संस्कार मन्ने दे राखे, अर तेरे ते भी संस्कार मन्ने दिए। और फर्क देख, संस्कार अब खाली किस चीज का? एक कागज के टुकड़े का घमंड, वो घमंड कर लिया तने। बाबू, मेरे पे गलती होगी। अर जो जीवन की आज सच्चाई आपने बताई है ना, या सुण के मैं हमेशा याद रखूंगी के अमीरी और गरीबी कुछ ना होती। अगर कुछ काम आवे है ना, तो संस्कार ही काम आवे है बाबू। मन्ने माफ कर दे माँ। सही कहा बाबूजी। किसे बुजुर्ग आदमी ने सही कही थी आरती, जिंदगी में जब रिश्ता बणे है ना पति पत्नी का, तो किस्मत ते बणे है वो। और लुगाई चाहवे ना, तो उस रिश्ता ने भोत अच्छा निभा सके है, और लुगाई चाहवे ना, तो उस रिश्ता ने तोड़ के भी गेर सके है। बस विक्की, मने और शर्मिंदा मत करै। बाबूजी, पेट में मुक्के मारे थे, डॉक्टर के ले चलो। हाँ, ले चल।